Кулӧмдінса Керчомъяын сигӧртісны культура керка дзоньталӧм. Уджалысьяс дасьтысьӧны вуджны выльмӧдӧм стрӧйбаӧ. Артмисны уджъяс йӧзкостса бюджет уджтас отсӧгӧн. Миян снимайтан котыр донъяліс дзоньтасьӧм. Медводдза выльмӧдӧм жыръясӧ вуджас библиотека. Джаджъяс танӧсь нин, колис тэчны небӧг, газет, журналъяс. Водзын небӧгаиныс вӧлі мӧд судтаын, а ӧні сэтчӧ вӧчасны чужан му туялан музей. Он тӧдмав и концертъяс нуӧдан зал. Тані, дерт, колӧ на пелькӧдчыштны, и та бӧрын сценаӧ петасны татчӧс сьылысь-ворсысьяс. Видзӧдлӧй, архитектурнӧй здание, зэв торъялӧ миян районса культура керкаясысь. Джуджыд, мича, статя, кык судта, мӧд судтас библиотека вӧлі. И татӧні зэв уна мероприятие мунӧ, нуӧдӧны сысянь нин. Та сцена вылас выступайтліс и Валерий Леонтьев, и Валентина Васильевна Есева, воліс и драмтеатр, волісны филармонияысь, миян районысь волісны зэв унаӧн выступайтны. Но тайӧ миян культура керкаыс уже зэв уна тӧдӧ и помнитӧ. Стрӧйбаын вежисны ломтысян ног, стенъяс эжисны гипсокартонӧн, выльмӧдісны пӧтӧлӧк. Выльмис тшӧтш и би провод. Джоджсӧ вӧчисны кабинетъясысь и фойеысь. Ӧшиньяссӧ тоже выльмӧдісны, ӧдзӧсъяссӧ тоже выльмӧдісны. Колис ещӧ вӧчны ортсысӧ, ортсысӧ колӧ обязательнӧ вӧчны. Ортсыс бӧрдӧ, а пытшкӧсас радлан, вашъялан. Культура керка дзоньталӧм вылӧ муніс матӧ 5 миллион шайт, но сьӧмыс тырмис пытшкӧс уджъяс вылӧ, но ортсысӧ тшӧтш колӧ выльмӧдны. В последние 2-3 года всё-таки понимаем, что правильнее вкладывать деньги в одно, в два, ну, максимум в три учреждения в один год. Потому что, когда средства распыляются, эффекта нужного нет. И вот мы таким путём пошли, мы кардинально смогли преобразить Югыдъягский дом культуры. Это очень активное у нас учреждение, активные коллективы, работающие там. Следующим шагом был Зимстан, деревянное здание с протекающей кровлей. Вот мы поэтапно, там, за 3-4 года его привели в порядок. Сегодня это одно из самых таких уютных, красивых помещений. Районса администрацияын эскӧдісны, мый стрӧйбалысь ортсысӧ дзоньталасны матысса воясӧ, и сэки керчомъяса олысьяслӧн лоас нин збыль вылӧ ӧнія культура шӧрин.